Hello, paturu turu, bekkunore Arunachalor je Chakma Hajong un agon. Mui tomare je Chakma Hajong Elders Forum or je meeting 10 tarik 9:30 tai Jyotipur Club ot or, siyot tomare invite gorongor. Te invite goronor ekkan karon olode, for the first time National Human Rights Commission or maddome di buro unor je citizenship application ani age, siyeni process guribatte ami ekkan light degir. 1996 ottun dhuri ekhono porjonto se light to bondo oye age, judiyo ama favor e judgment elo, se judgment ani implementation no onar phole ami duli duli agi. Supreme Court ot je petition an age, sen 2019 ottun dhuri ekbaro hearing noi, tumi siyan hobor po. Te Supreme Court e bana ekkan issue decide gorer, siyan olode citizenship application ani hondokke guri process obo, no obo, or not. Hintu Supreme Court e jehetu appellate court, te hono ek ekkan application te consider no gorer. Te siyanor dristite jehetu Supreme Court ottun hono aja nei, sena bade pori age, ami aro ekkan open gojjei, jiyan hinamai CHAP, hinamai SARA, ar CDFI milinei, siyan olode buro manuchunor je citizenship application age, sini hondokke guri process gora jai. Karon siunor citizenship application jotokkon porjonto process no obo, sitto jodi ikko manuj porjonto jodi citizenship no paide oi, ta sale ami jonommo refugee hole hole thebo. Te ami jekke National Human Rights Commission idu complain gojjei, te National Human Rights Commission idu uttor diye, state government e ebong Union of India, tara dono side e nije hoda hoyon. Te siyeni ami hinamai clarify guri dei, te siyan ugure ekkan discussion to poredi ebo. Te mui je ekkan jinis hobar sangor, siyan olode National Human Rights Commission e adit tarik December ot hoyede, ami je 14 jon applicant, best of the best, je case ani age, jiunor bek document ani age, citizenship pebatte, citizen hijebe qualify guribatte, se 14 an application ugure Ministry of Home Affairs ar Arunachal Pradesh government e uttor dido. Te se jodi ser sapta moddhe uttor don ba at some point of time jodi National Human Rights Commission e jodi se 14 an application ugure jodi decision loi diye oi, te mor bichas se manuchchune citizenship pebak ba NHRC e ekkan opinion dibo tara citizen oi noi. Te for the first time 1996 or judgment poredi NHRC CHAP or je team mo ecche, sekke tudduri je ekkan proactive hinamai stand loye, sini ki hinamai atte atte ri folle. Ta se National Human Rights Commission or order an tumi jodi pebatte so, tumi se ugure jodi sunibatte hinamai so, te CHAP or je meeting an age Jyotipur Club ot 9:30 tai 10 tarik January, tomare bekkunore hinamai welcome gora or, iyan Chakma unor hinamai ekkan movement, jarar hinamai WhatsApp nei, jarar WhatsApp age, tumi siyot jene je amar je hinamai order, NHRC r je ekkan lamba substantive order age, tumi siyot jene je hinamai pebagoi. Te bekkuno idu hujuli olode je andolonan age, se andolonanot participate gorogoi. Te se andolonanot participate gorlegoi Chakma uno odhikar rokka obo. Mui je last point hobar sang, please monot ragiyo, citizenship issue, jiyano ugure fantastic order ecche, RPC issue, jiyano ugure hinamai NHRC idu Arunachal Pradesh government e uttor di no parer. Siyeni pending guri ekmatro CHAP, SARA ar CDFI deal gotton. Deban Khatan, Modokka Nala, 132 KV line, Dharmapurot je hina manuchunore ottachar guribar siyon, je hono manobadhikar violation Arunachalor Chakma Hajong unor ugure or, siyon olakke CHAP, SARA ar CDFI or je team mo age, ami guritte. Election ottun amar hono participate guribar icche nei, siyan ek dagi manye agon. Te mor tomai idu arekbar request olode, siyot participate gorogoi, ar amar je discussion an age, siyano sunyo. Ultimately, 6000 manye je election participate gurinei guri, jare MLA banedar sar, se MLA bo hono Chakma Hajongor somossya somadhan guri nw paribo. Chakma Hajongor ekmatro somossya somadhan guri paribakke olode jekke bekkune hinamai odhikar pebong. Te se odhikaror andolon bana CHAP, SARA ar CDFI gottonne, baki unor hono complain ekkan ei muhurte National Human Rights Commission-ot pending nei, Supreme Court-ot je case-an pending age, siyen tumi hobor po, phone-o puribo, ar je Right to Food case-an elo, covid time-ot file gora oye, covid sej oye, ar covid dibar elo, siyeno sej oye, still tara siyanor hinamai judgment pebatte tara nijei argue no gotton. Te ei obostate Arunachalor jiggun manuj, tumi jodi suge thebar so, tumi jodi odhikar pebar so, tomar somossya somadhan guribar so, te sale ami jigune ham guri, se CHAP ok, SARA ok, CDFI ok, tumi jodi siyeni jodi hinamai participate no goro, te sekke odhikarani tumi peda noi, ba hi odhikar ejer, siyeniyo tumi sekke hobor peda noi. Te sale te hujuli thebo, nijor hane sunibatte, nijor sogedi puribatte, jodi order-an sode oi, puribar sode oi, tumi sale CHAP or je meeting-an eje, se meeting-anot jo, siyan ekkan internal organization-or meeting oleyo, amar je andolon soler, se andolonor je present status age, siyeni ugure briefing gora obo. Te mui mone goronge bekkunor NHRC hi order diye, se order-an hinamai puribar hinamai ekkan interest thebo. Thank you.